کا مشترکہ اجلاس جمعرات کو طلب کیا ہے۔ پاکستان نے کہا ہے کہ وہ محرکات سے قطع نظر ہر قسم کی دہشت گردی کی سخت مذمت کرتا ہے۔ پشاور کے علاقے متنی میں تلاشی کی کارروائی کے دوران کم سے کم چار دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں انتہا پسند ہندو نظریے سے متاثر بھارتی وزیر داخلہ کے دورے کے موقع پر کل مکمل ہڑتال کی جائے گی۔ اور اب ان خبروں کی تفصیل۔ اقوام متحدہ نے پاکستان میں سیلاب کی صورتحال کے تناظر میں ضروریات کے نئے تخمینے کی بنیاد پر 80 کروڑ ڈالر سے زائد کی نئی امداد کی اپیل کی ہے۔ اس حوالے سے اسلام آباد اور جنیوا میں بیک وقت تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ جنیوا میں بریفنگ دیتے ہوئے موسمیاتی تبدیلی کے وزیر شیری رحمان نے سیلاب متاثرین کی بحالی اور امداد کے لیے پاکستان کی طرف سے کیے گئے اقدامات پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب سے متعدد پیچیدہ چیلنجز پیدا ہوئے ہیں اور یہ ایک طویل انتھک جدوجہد ہے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے انسانی امور کے بارے میں اقوام متحدہ کے انڈر سیکرٹری جنرل اور ہنگامی امداد کے رابطہ کار مارٹن گریفتھس نے کہا ہے کہ پاکستان کے عوام موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے دنیا کی بے حسی کا شکار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں 20 لاکھ سے زائد خاندانوں کے لیے رہائش اور روزمرہ ضروریات کی اشیاء درکار ہیں۔ مارٹن گریفتھس نے اس مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دینے پر زور دیا۔ عالمی ادارہ صحت کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس ایدھانوم نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں صحت کی صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب سے ملک کے تقریباً 10 فیصد صحت مراکز کو نقصان پہنچا ہے، ادویات اور طبی آلات کی فراہمی محدود ہے یا وہ سیلاب میں بہہ گئے ہیں۔ اپنے تاثرات میں اقتصادی امور کے وزیر سردار ایاز صادق نے عالمی برادری کی طرف سے پاکستان کی مستحکم اور طویل امداد پر زور دیا تاکہ پاکستان میں موسمیاتی تبدیلی کی تباہ کاریوں پر قابو پایا جا سکے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے اس اعتماد کا اظہار کیا ہے کہ باہمی فائدے کے لیے پاکستان اور چین کے درمیان ہر شعبے میں شراکت داری کو فروغ دینے کا عمل جاری رہے گا۔ آج اسلام آباد میں چین پاکستان اقتصادی راہداری اور پاکستان سرمایہ کاری کے لیے جنت کے موضوع پر ایک گول میز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں اچھا اشتراک عمل موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان گہرے تعلقات ہیں اور یہ دونوں ملکوں کے عوام کے درمیان دوستی کے ذریعے مزید مستحکم ہوئے ہیں۔ صدر نے کہا کہ چین پاکستان اقتصادی راہداری دونوں ملکوں کے درمیان تعاون کا جامع اور مربوط لائحہ عمل ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ منصوبہ روابط بہتر بنانے کے لیے نہ صرف بنیادی ڈھانچے پر مشتمل ہے، بلکہ اس میں توانائی کے منصوبے اور خصوصی اقتصادی زونز بھی شامل ہیں۔ انہوں نے اس اعتماد کا اظہار کیا کہ پاکستان قوموں کی برادری میں جلد ایک مضبوط ملک کے طور پر سامنے آئے گا۔ صدر نے کہا کہ وسط ایشیائی ملک بھی چین پاکستان اقتصادی راہداری منصوبے سے استفادہ کرنے کے خواہاں ہیں، کیونکہ گوادر کی بندرگاہ کے ذریعے انہیں دنیا کی منڈیوں تک رسائی ملے گی۔ صدر عارف علوی نے ملک میں سرمایہ کاری راغب کرنے کے لیے مقامی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو مراعات فراہم کرنے پر زور دیا۔ صدر عارف علوی نے وزیر اعظم، وزراء، ارکان پارلیمنٹ، گورنروں اور ذرائع ابلاغ کو خطوط لکھے ہیں، جن میں ان سے چھاتی کے سرطان کے بارے میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے تعاون کی اپیل کی گئی ہے۔ اپنے خطوط میں صدر نے انہیں دعوت دی ہے کہ وہ اس سال کی چھاتی کے سرطان کے بارے میں آگاہی مہم میں فعال شراکت دار بنیں، جس میں پسماندہ طبقوں اور حالیہ تباہ کن سیلاب سے متاثرہ خواتین پر خصوصی توجہ مرکوز کی جائے گی۔ صدر نے اس بات پر تشویش ظاہر کی ہے کہ پاکستان میں ہر سال چھاتی کے سرطان میں مبتلا 1 لاکھ لوگوں میں سے نصف تاخیر سے تشخیص ہونے کے باعث جاں بحق ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خواتین میں جلد تشخیص اور از خود معائنے کے بارے میں آگاہی پیدا کر کے 98 فیصد قیمتی زندگیاں بچائی جا سکتی ہیں۔ صدر عارف علوی نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جمعرات کو شام 5 بجے طلب کیا ہے۔ صدر مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے۔ پاکستان میں قطر کے سفیر شیخ سعود بن عبد الرحمن بن فیصل ثانی نے آج اسلام آباد میں وزیر خزانہ اسحاق ڈار سے ملاقات کی۔ ملاقات میں پاکستان اور قطر کے درمیان دو طرفہ معاشی تعلقات کو مزید فروغ دینے کے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان نے کشمیر میں بھارتی مظالم کو ریاستی دہشت گردی کی بدترین مثال قرار دیا ہے۔ عالمی ادارے میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی چھٹی لیگل کمیٹی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی کا مکمل خاتمہ کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ 5 اگست 2019 سے بھارت کی ریاستی دہشت گردی بڑھ گئی ہے، جب اس نے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں یک طرفہ اور غیر قانونی اقدامات کیے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان محرکات سے قطع نظر ریاستی دہشت گردی سمیت ہر قسم کی دہشت گردی کی سخت مذمت کرتا ہے۔ آبی وسائل کے وفاقی وزیر سید خورشید احمد شاہ نے کہا ہے کہ حکومت سیلاب متاثرین کی دوبارہ آباد کاری اور انہیں اشیائے ضروریہ کی فراہمی کے لیے تمام ممکن وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ سکھر میں صحافیوں سے باتیں کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہر ایک کو ملک کی ترقی اور ملک کو آگے لے جانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ پشاور کے نواحی علاقے متنی کے مقام شریکیرا میں تلاشی کی کارروائی کے دوران ایک جھڑپ میں کم سے کم چار دہشت گرد ہلاک، جبکہ پانچ سیکیورٹی اہلکار زخمی ہو گئے ہیں۔ پولیس کے مطابق واقعہ اس وقت پیش آیا جب عسکریت پسندوں کے ایک گروپ نے متنی کے علاقے میں سیکیورٹی فورسز کے ایک قافلے پر حملہ کیا۔ کارروائی کے دوران ایک راہگیر بھی جاں بحق ہو گیا۔ زخمیوں کو علاج کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے کشمیریوں سے ہندوتوا رہنما اور بھارتی وزیر داخلہ امیت شاہ کے مقبوضہ کشمیر کے دورے کے خلاف کل مکمل ہڑتال کی اپیل کی ہے۔ ہڑتال کی اپیل کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے کی ہے اور دوسری تنظیموں اور رہنماؤں نے اس کی حمایت کی ہے، جس کا مقصد یہ پیغام دینا ہے کہ وہ اپنے مادر وطن پر غیر قانونی تسلط مسترد کرتے ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے ایک بیان میں کہا ہے کہ سڑکیں یا نام نہاد ترقیاتی منصوبے کشمیریوں کے لیے اہم نہیں ہیں، بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ اقوام متحدہ کے تسلیم شدہ تنازع کشمیر کو اس کے تاریخی پس منظر کو مد نظر رکھتے ہوئے حل کیا جائے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ آر ایس ایس کے زیر اثر مودی کی فسطائی حکومت نے دہشت گردی اور مظالم کے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں اور کشمیری عوام کے تمام بنیادی حقوق سلب کر لیے ہیں۔ شمالی کوریا نے آج جاپان کے اوپر درمیانی فاصلے تک مار کرنے والا میزائل فائر کیا ہے، جس کے باعث جاپان نے فوری طور پر اپنا میزائل الرٹ سسٹم فعال کر دیا ہے اور لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کا حکم دیا ہے۔ ادھر جنوبی کوریا کے صدر یون سوک یوئل نے شمالی کوریا کے اقدام کو اشتعال انگیزی اور اقوام متحدہ کے قوانین کی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ ممتاز پس پردہ گلوکار مسعود رانا کی 27ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ وہ 1938 میں سندھ کے علاقے میرپور خاص میں پیدا ہوئے۔ مسعود رانا نے 1955 میں ریڈیو پاکستان حیدرآباد سے اپنا گائیکی کا سفر شروع کیا، جبکہ 1962 میں پہلی بار فلم انقلاب کے لیے گلوکاری کی۔ مسعود رانا تین دہائیوں سے زائد عرصے تک اردو اور پنجابی فلموں کے بہترین گلوکاروں میں شمار رہے۔ وہ 1995 میں آج کے دن لاہور میں انتقال کر گئے۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 3:30 بجے اپنے قومی پروگرام میں ربیع الاول کے سلسلے کا ساتواں سیمینار نشر کرے گا۔ موضوع ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور معاشی انصاف، اور سلسلہ ہے سیرت النبی۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک، جبکہ وسطی اور جنوبی علاقوں میں گرم رہے گا۔ تاہم بالائی خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد، کراچی اور مظفر آباد 33 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 36، پشاور 35، کوئٹہ 26، مری 23 اور گلگت 28 ڈگری سینٹی گریڈ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہ مولہ میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے، لیہ میں مطلع ابر آلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے، جبکہ سری نگر اور جموں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت۔ سری نگر، پلوامہ اور بارہ مولہ میں 25 ڈگری سینٹی گریڈ، لیہ 13، جموں 34، اننت ناگ اور شوپیاں میں 24 ڈگری سینٹی گریڈ۔ خاص خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ اقوام متحدہ نے پاکستان کے سیلاب متاثرین کے لیے 80 کروڑ ڈالر سے زائد کی اپیل کی ہے۔ صدر نے کہا ہے کہ چین پاکستان اقتصادی راہداری پاکستان اور چین کے درمیان تعاون کا ایک مربوط اور جامع عمل ہے۔ ڈاکٹر عارف علوی نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جمعرات کو طلب کیا ہے۔ پاکستان نے کہا ہے کہ وہ محرکات سے قطع نظر ہر قسم کی دہشت گردی کی سخت مذمت کرتا ہے۔ پشاور کے علاقے متنی میں تلاشی کی کارروائی کے دوران کم سے کم چار دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں انتہا پسند ہندو نظریے سے متاثر بھارتی وزیر داخلہ کے دورے کے موقع پر کل مکمل ہڑتال کی جائے گی۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔ جستی گالی بیت سرحالی، گوانک، کلوہ یا سوتے الہان۔ مند ءَ بگرداں بل نگور، پلیں بلیدہ یا کیلکور، بالگتر گوں پنجگور ءَ، گورکوپ ءَ تا شادی کور۔ پسنی ءَ چہ اورماڑہ، دشت منی، کڈان منی، کوہ زیدیں کوہک ءَ شمے برمشے توار۔ مراگش شنگ و تالان برمش۔ جارچین قدیر واحد۔ بسم اللہ۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار مراگش برمش ءِ شاہی تبیں گوشداروکاں، شما ہر جاہ و ہر کجا ات، وش و آسودگ باتے، زند ءِ تہا ہچ وڑیں گم سکی مگنداتے، گل و شادہانی جمبر شمے سرا ساہیل و ساچان باتاں، مجتی دراہ و سلامت باتے، دائما شات و گل و گنگلاں باتے۔ دیوان پہ شما سمبھینتگ و ہڑ داتگ جلیل احمد بلوچ ءَ۔ گوانکی موجانی سرا مئے توار ءَ سر کنائینگ ءِ ذمہ واری گون انت۔ مروچی ہم مئے پینل آپریٹر خالد سہیل بلوچ انت۔ ہمے دابا ما وتی مزنیں شنکاری ءَ کہ مئے گوما ہمراہداری کنگ ءَ انت، ثاقب لال، آصف مراد، محمد الیاس، مراد علی مہر، وسیم اکرم، مشتاق حمید و میر حمل گوں ہمراہ سراج الحق ءَ و اودا نگران انجینئر انت ابرار حسین درازئی۔ سرجمی ءِ پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ اے 4 اکتوبر 2022 ءِ سال انت۔ اسلامی ماہ ربیع الاول ءِ مروچی 7 تاریخ انت، 1444 ہجری انت۔ جیو، برادراں، اے روچ یقیناً پہ ما، پہ مسلمان ءَ، پہ عالم انسان ءَ، پہ عالم اسلام ءَ یک انچیں ماہے گونگ ءَ زانگ بیت کہ اے ماہ ءِ توکا دریں نبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئی ءِ بوتن ءِ روچ انت۔ و اسلام و آئی ءِ توکا آسانیانی بارہ ءَ کہ ما بوشاں کہ اسلام و اسلام ءِ آسانیانی دین انت۔ اسلام ءِ درونت، پنت، شون ہمینچو تچک و آسان انت کہ ہمک سرپدیں انسان گوں گوشدارگ ءَ آہاں سرپد بنت۔ و قرآن و حدیث ءِ بنداتی و بنکی سر و سوج و پنت پہ درور ءَ توحید انت، آخرت ءِ تصور انت، پیغمبرانی رندگیری انت، انچو کہ اے چیزانی سرپد بوگ پہ یک شہزانتے ءَ بزاں فلسفی ءَ ارزان انت و ہمے پیما پہ یک شپانکے ءَ ہوں گران نہ انت و سک آسان انت۔ نوں ما اگاں بچاراں کہ اللہ تبارک و تعالی گوشیت قرآن ءِ توکا کہ پہ شما دین ءِ تہا ہچ وڑیں تنگی ما نیاورتا و ایر نہ کتا۔ نوں بزاں دین سک ارزان انت۔ و دگہ جاگہ گوشی کہ ما، قرآن پاک گوشی کہ ما پہ سوج، قرآن پاک ما پہ سوج گرگ ءَ و سک آسان کتا۔ و کسے ہست کہ سوج بزوریت چہ قرآن ءَ چے؟ بلے ما گندگ ءَ ایں کہ مرے دور و باریگاں ما سک پشتا کپتگیں و ما ایندگہ راجاں چے، ایندگہ قوماں چے، ایندگہ ٹک و بولکاں چے ما پرچہ پشتا کپتگیں؟ انگریز گوشی کہ من دروگ ہچبر نہ بنداں۔ تو منا سرے زاہ بدے، من ترا ماپ کت کناں۔ تو منا بجاں، من ترا ماپ کت کناں۔ تو دزی بکن، من ترا ماپ کت کناں۔ تو ہرچ وڑا منی چیوا بکن، من ترا ماپ کت کناں۔ بلے منا دروگ بند مکن، گڑا ایشی واسطہ من ترا ماپ نہ کناں، پرچہ کہ دروگ من نہ بندیں۔ انسان کجام زمین ءِ سرا ودی بیت و کجام زبان ءَ کارمرد کنت و اے یک ابرشتی یا ابرمی یا فطری چیزے کہ آئی ءَ گوں وتی ہما زمین و زبان ءَ گوں مہر و دوستی بیت۔ و لوٹ و واہگ بھی ہمیش بیت کہ آئی زمین ءِ دیمروی ءِ نیمگ ءَ روان بہ کنت و آئی ءِ زبان ہما زمین ءِ گونگ ءَ بہ بیتیں و زبان گوں استالاں گوازی بہ کنت و وتی جند ءِ سرڈگار ءِ دیمروی و زبان و لبزانک ءِ پہازگ یا دیمروی ءِ واستا ہر وڑیں جہد و کوشست بنی آدم بہ کنت۔ خیر، مرچی ما گپ جنیں گمان ءِ سرا۔ برے برے مردم ہنچو تکانسر بی کہ مردم بے گمان بی، بدگمان بی۔ چہ مردمان چہ مردم بدگمان بی، بدگمانی چی یے؟ اے بابت ءَ شما مارا گیشیں سرپدی دات کت کن ئے کہ ما پرچا چو بدگمان بوتگیں۔ اے بارہ ءَ مرچیگیں جملہ شمئے ہمیش انت کہ ما پرچا چو، اے پرچا چو بدگمان بوتا؟ پلانی پرچا چو بدگمان بوتا؟ او من پرچا بدگمان بوتوں؟ اے گمان ءِ لبز ءَ شما چون ڈیفائن کن ئے، اے بابت ءَ مارا بگوش ئے گوں۔ بلے ہیر، دیوان ءِ بندات ءَ ما وتی گلیں گوشداروکاں ہم بگوشیں کہ ما شمارا، مئے دیوان چونا شارٹ ایں، مرچی ایوکا 20 منٹ ءِ دیوان ایں، او 20 منٹ ءِ توکا یقیناً شمئے ٹیلیفون ہم کاہنت، او شما گوما ہم ہمراہداری کن ئے، شمئے کلوہ و میسج ہم کاہاں، شمئے کلوہ ہم دیوان ءِ براہ جوڑ کنگ باں، او ما لوٹیں کہ شما گوما ہمراہداری کنگ ءِ ہاترا مئے ٹیلیفون نمبر انت 0852414370 ءِ سرا شما گوما نزیکی ہم کت کن ئے و دیوانا بہر ہم زرت کت کن ئے۔ جی، بنداتی یک ٹیلیفون یا گراوار کن ئے۔ جی، ہیلو، السلام علیکم۔ جی، تئی لائن صاف نہ انت، پدا دوار، ہاں، جی، جی۔ جی، عبدالباقی جاپان غالباً، بلے آواز توکا سک شور استا۔ عبدالباقی جاپان، ما پہلی لوٹیں، دوار مارا تو ٹیلیفون کت کن ئے، تئی ٹیلیفون لائن توکا کسانیں ڈیفیکٹے مان ات۔ جی، السلام علیکم۔ جی واجہ، کئے چہ کجا چی جوڑ ئے تئی گوما؟ جی جی واجہ، وش اتک ئے دیوان توکا، عمر دوست کلکوری کہ مئے دیریگیں گراکے۔ تو اے گمان ءَ را چون، شما اے گمان ءَ را چون پرچے؟ گمان ءَ شما چون گندے؟ جی، جی۔ اچھا، دنیا تو چہ بدگمانی اے و مردم بیران آہانا گیر ہم نیاریں۔ جی، جی۔ جی، جی، پٹھان جاپان مئے شریں لسنرے بوتا۔ باز بلاہیں قیمتی انسانے ات۔ ہاں۔ تازہ نہ کر لے۔ جی، جی۔ ہاں، بالکل تو صحیح گوشگا ئے، اے باز جوانیں خبرے، او اے نزوری بالکل استیں، انچو کہ تو گندگا ئے تے۔ ما جہد کنیں کہ شما مارا اشانا یاد دیئے، او مارا کہ استیں یاد کنائینے۔ بالکل اے گپے توکا ہچ وڑیں شک نیستیں کہ پٹھان جاپان ریڈیو تربت ءِ یک شریں گوشداروکے بوتا۔ آ یک رندے آئی ءَ گوشت کہ منی لاپ ہرابیں، تو سوجے ہوں داتگا، گونج ءِ بارہ ءَ منا یاد ایں۔ تو گو گونج بور، بلے آ گوشی کلہی من نہ مرتگاں۔ بلے آ پدا جی ہو، جی ہو۔ بالکل، ما جی، جی۔ جی، جی۔ جی، منا میسج کن بزگا گوشی مئے کرا دامگانی نزوری ہستیں، ٹٹو دامگے نزوری ہیں، اور ٹٹو دامگ کہ نبیتیں، بلکہ نہ کاردامی نہ بنتیں، کاردامی نبی بزن نبی آز کوہ سرا روتی ہمودا چے منا گوانکاں۔ خالد یک پربندے ہست تہا دلبر تئی نام ہے۔ جی۔ جا، بلے، بلے۔ بلے۔ اے ڈول تئی مہریں شمئے ہستیں۔ اور بالکل اشانی سرا ہم یک روچے پروگرام کنیں۔ لک منت وار آہگے گوما جوڑگے اور اے بابت گپ و تران کنگے۔ راستیں مردم یا تچکی و راستی ہمراہ داری کنگ لوٹی منا و ترا و کلانا، بلکہ نہ بدگمانی انا۔ عمر دوست گوشگا ہت، بالکل محمد جان راہچار بارا ما گپ بجنیں کہ محمد جان راہچار یا محمد جان راہچار یک جارچینے بوتا، ایف ایم 90 بزان گوادر ءِ۔ او مئے شریں دوست و دوزوائے بوتا، مارا ٹیلیفون کتا، ریڈیو تربت ءِ لسنرے ہم بوتا، مارا گوش داشتگے وتی علاقہ چی، وتی لوگا چے، بزاں گوادرا چے، ما وشان ریکانی چے کلانچا نندوک بوتا، او مارا تچک تچک مئے گوما دیوانا ہم جوڑتا، ما آئی ءِ مہر ما گار نہ کتگ، آئی ءِ مہراں گوں ما بندوکیں، بلے آہانی نام ما نہ گپتہ، اے غلط ایں۔ جی، یک ٹیلیفونے لگتگا، بلے کمپنی گپا ہت۔ پدا ٹیلیفون شما کت کنئے، مئے نمبر انت 0852414370۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم سلام جی۔ جی منی واجہ، ما ترا زانگاں کہ تو بلیدہ ءِ، نام بے ہیال کتا، نثار ءِ مانے۔ من سر شاکر نثار چہ بلیدہ ہبر کنگا گوں۔ جی، جی، شاکر نثار صاحب۔ بدگمانی ءِ بارہ ءَ تو مارا چی سرپدی دیئے کہ مئے چاگرد ءِ توکا مہلوک ءَ را شما بدگمان گندگا ئے یا بدگمانی بوگا انت، چون بوگا انت؟ بہر بدگمانی ہمیش انت کہ درستیں جہان ءَ مان پروشتہ، درستیں جہان ءَ خراب کتہ بدگمانی ءَ۔ بلے۔ بلے۔ تو چوشیں مردم ءَ چہ بدگمان بوتگ ئے، ترا اے امیت نہ بوتہ کہ اے ڈول بوگی انت، بلے ایشی ءَ کتہ؟ بہرحال ما باز چیز تو کہ منا ہمیشانی گوما امید بوتہ، با ناامیدیش کتہ، دوستاں گوما جیو۔ جی بالکل، بالکل۔ اے چیز چاگردی ردی یے، چاگردی دیمروی ءِ پڑا اے ڈولیں چیز مارا کنگی نہ ایں۔ مارا بلکنا وتی گمان دارگی، مارا وتی اعتماد ایر کنگی۔ اگن تو وتی اعتماد ءَ ایر کنئے، تو یک جاگہے ءَ سوداگری کنئے، تو ہر ماہ تو آئی ءِ زراں دئے، وام کنئے، آئی ءِ کرا سامان زورئے، چیز زورئے، راشن زورئے یا دومی سیمی چیز زورئے، بلے پدا ماہ کہ پورا بیت تو نہ دیئے، گڑا آ بدگمان بی چہ تو چی نا؟ بے شک۔ جی، اے ڈولیں ہم مردم ہستاں۔ و دومی نیمگا بازیں مجبوری ہم بنتیں کہ مردم مجبوری ءَ مردم بدگمان بی دومی پارٹی۔ بہرحال، اے شریں چیزے نہ، بلے باید اش انت کہ ہما وہد کہ پورا بی مردم مردمے کرا بروت کہ من تئی وام داراں۔ من، بلے چوش کہ من ترا اے ٹیم ءَ دیگ ءِ واسطہ تو نشتگ ئے، ترا ہمے گمان بوتا کہ اے مرد کیت منی واماں منی زراں من ءَ دنت تاکہ دیمترا من سامانے بیاراں، بلے آ من نیاتکگوں، منی وجہ سبب اے بوتگاں، گڑا اے وڑا اعتماد ہم قائم بیتیں، دائم بیتیں۔ جی۔ جی، جی۔ جی، لک منتوار۔ لک منتوار۔ آہگے، شاکر نثار چہ بلیدہ ءَ گوں ما ہمراہداری کنگا ات و شما ہم گوں ما جوڑ ات کت کنے۔ نمبر ہمیش انت، 0852414370 ءِ سرا۔ بدگمانی چاگرد ءِ توکا پرچہ گیش بوان ایں؟ ما پرچہ بدگمان بوتگیں؟ ما پرچہ وتی برات ءَ را ریپینگا ایں، رد دیگا ایں، رمبینگا ایں و آئی ءَ را نقص و تاوان بار کنگا ایں؟ عبدالباقی جاپان ءِ، منی لائن ہراب ایں۔ جی، جی۔ جی، شمئے ٹیلیفون لائن پدا خراب انت، آواز صاف و سلہی ءَ نیاہگ ءَ انت، یا مئے کرا مسئلہ انت یا شمئے کرا مسئلہ انت۔ بہرحال، بوت کت کن کہ برے برے ٹیلیفونانی توکا مسئلہ ہم بیت انت۔ جی، السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ہاں، ہمے پیرا سر عبدالباقی جاپان ءِ تعلیم چوک ءَ گوں تو ہمراہداری کنگا آں سر۔ عبدالباقی، ما پرچا بدگمانی کنگا ایں چاگردی ردا، حالانکہ چاگرد دیمروی کت نہ کن اگاں ما بدگمانی بکنیں؟ جی سر، چونیں گپا ما برے گمان ءِ بارہ ءَ گپ جناں، گمان سر اش کہ مردم محسوس بی کہ مطلب اش کہ منا نوں محسوس بوگا انت کہ منا گمان بوگا انت کہ باندا مطلب گوریچ بی، یا کہ منا گمان بوگا انت مرچی منی لوگا مردمے کہ اور بدگمان اش کہ مطلب زبان ءَ وتی پورا نہ کنے، تو اش کہ مطلب مردمانی گمان در کاستا ما یک مردمے کرا ہر پتے زرتا، تو آ پرپٹاتی مطلب منا پیسہ پرا تو آ مردم کشتا ہستیں، زرانی زرا من بدگمانی کناں، اگہ زراں نہ براں، بلے۔ اگہ زر نہ کناں، ہمدا چے، گڑا اے بدگمانی ہم خرابیں چیزے اور ہمدا زبان ہم خراب بی، ہما چاگرد ہم سراسر خراب بوشیت۔ بالکل۔ بلے ما کوشش بکنیں کہ وتی زبان ءَ، وتی ہستیں ہما نیت ءَ، وتی کلیئر بکنیں، صفا بکنیں، صفائی سکی شریں چیزے۔ جی۔ اور زبان مردم ہم، اور زبان سر مردم ءَ، جی۔ مطلب، پور۔ بالکل صحیح گوشگ ئے۔ عبدالباقی جاپان، باز جوانیں رنگے ءَ شما گپ جت و مارا سرپدی دات و مئے گلیں گوشداروکاں۔ ٹائم نیست، سلامت بات ئے، بس دیگہ وتی ما آواز اشکو، وتی فون سرا سلامت بات ئے، اللہ تعالی سلامت کنا۔ کل گوشداروکاں من ترا پر مہریں سلام، مروان رفیق ءَ من ترا پر مہریں سلام، سلامت بات ئے سر۔ وش و وشدل بات ئے، سلامت بات ئے۔ چونکہ باز وشیں اٹریکشنیں گپے جتگ ات واجہ عمر دوست کلکوری ءَ کہ ما پرچا وتی مردماناں گیر نیاریں۔ بلے بلوچ ءَ زانئے چے گوشتا، وارتگیں وان و رپتگیں مردم کسارا یات نہ باں۔ نوں آ وان کہ تو وارتا، تو ستر ایک مردمے ءَ را نان بدے، آئی ءَ را دعوت بدے، بلے پدا ہم آ تئی دعوت ءَ لہتے وہدا چہ رند بے ہیال کا، ایشی ءَ چے داتا؟ او ہمے وڑا مردم روتیں، آ ہم بے ہیال کنگ بنتیں۔ اے فطرت دنیا جوڑ بوتا۔ او ایشی ءِ توکا بنی آدم درستیں گوننگو کہ آ بالکل اے چیز ءِ توکا ہستاں۔ او اے یک ردیں عملے اور باید اشیں کہ اگاں کم از کم، کم از کم یک سالے ءَ چہ رند ما تو آئی ءَ را یاد بہ کنیں کہ گوں ما ریڈیو ہمگرنچ بوتا، پٹھان جاپان ءِ وڑیں مردم، او دگہ بازیں مردم بوتگاں کہ نام ما بے ہیال کتگاں، ما انوں یک روچے نام گپتاں، او واجہ چاکر ءِ حیاتان کہ است و حیاتیں، اللہ ءِ حیات بکاں، و ہمے دابا بازیں مردم بوتگاں، اسلم ڈنڈائی ایں کہ مئے شریں گوشداروکے بوتا، اسلم ڈنڈائی، آ ہمارے دور و باریگا نیاہگاں، دیوانا بہر زورگا نئے، بوت کت کن ریڈیو گوشدارگا نئے، نمبرے معلوم نہ انت۔ جی، یک ٹیلیفونے گوں ما جڑتا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی انور جان، بدگمان و گمان ءِ بارہ چے گوشے؟ جی، اصل ما اگہ بچاریں روئے زمین ءِ سرا بدگمانی ہما درساں چہ سلتریں و ہرابتریں کاریں کہ یک انسانے ہم دومی انسان ءِ گوما اے رویہ اختیار کنگا انت۔ تو انسان ءِ گوما کہ وہدے بدگمان بے، یک انسان ءِ گوما تو بدگمان بو، سجی انسانیت ترا چہ نارضا بی، پرچا کہ ہمک انسان ءِ تئی ذہن ءَ کو ہمے سوچی کہ پلانی، پلانی گوما بدگمانی کتا، لازماً روچے نہ روچے آ منی گوما ہم بدگمانی کن۔ اے سجیں انسانانی اعتماد تئی سرا چہ پرشی و تو دنیا ءَ کو یک تنہائیں انسانے جوڑ بوت کنے۔ باید ما زند ءَ کوشش بکناں کہ کسی گوما بدگمانی مکناں۔ باز جوانیں گپ ات انور جان، لک منت وار آہگے گوما جوڑگے۔ سلامت بات ئے، و دیوان ءِ بہر جوڑ بوگے، سرپدی گپانی جنگے۔ نوں ما ٹیلیفون نہ زوریں، ایوکا 4 منٹ پش کپتگاں۔ کائیں کلوہانی نیمگا، شمے کوہانی تہا دلبر تئی نام ءَ، تئی نام ءِ سرا سمینہ قوالے است انت، بالکل اے پربر منا یاد ات۔ جی، ریڈیو ءِ درپشناکیں استال گوشگئے قدیر واحد، من شاری بلوچ۔ شاری بلوچ تئی لک منت وار، تو مئے گلیں گوشداروکے و دیوانا بہر زورگئے، پروگرام 20 منٹیگ انت، تو منی میسج ہم دو لین انت، گیشتر نہ کن، شر کنے۔ و ہمے دابا مئے گوما ہمراہداری کن زہرا بلوچ دشتی سلام دیگ انت، وعلیکم السلام، گوشگ ءَ کہ چونے تو نمبر ون۔ نمبر ونے داتگی، ماشاءاللہ، لک منت وار۔ دیوان دوست دارگ گوش دارگ ءَ، ہو، نشتگ ءَ جیڑاں مدام دست ءَ سرا گریواں۔ چے گوشگئے کہ مراگش وتی مٹ وتیں نشتگاں جیڑاں مدام دست سراہاں گریواں۔ اللہ نگہداری مگرے پرچہ چش کنے زہرا۔ دیمترا گوشے کہ چمنا دور جتایاں من پہ ماہاں گریواں۔ او تربت و تمپ و کلاہو منی پلیں گوادر و پلیں دشتا من زہرا و دانکہ سباہا گریواں، مگرے شر نئے۔ گپڑی سلام گوتی دوست دوزواہیں بانڑی و اندگہ مردماناں دئیگا۔ جی، باز روچا چہ پد من ارشاد کریم کوچو کلانچ ءَ چہ تئی وشیں آوازات دلگوش ات۔ لک منت وار کوچو کلانچ ءِ واجہ ارشاد کریم۔ بل نگور ءَ چہ ہانی حبیب ماہگل نفیس پر مہریں سلام راہی کنگا ہاں، دیوانا دوست دارگ گوش دارگ ءَ لک منت وار آں۔ او زندگوں نیست قیمتے زندہ منی، من مراں پرسا منی دار انت چیا۔ او زندگوں، زندگوں نیست نندگا لوگے منا۔ او من مراں قبرا منی سار انت چیا۔ خلیل گوشتا جی ہو۔ بالکل۔ بانک بانی گوشیں کہ خدا مرزی محمد جان راہچار گوادر نگور ءِ چب ریکانی نندوک بوتا۔ او جانی کلانچی بوتگے۔ او تو زی منی میسج جواب نہ کت، من جواب کت، تو من جست کت کہ مرچی ریڈیو ہراب انت یا لین نیست، بند انت، من لکھتا لین نیست، تر سر نہ بوتا۔ منا میار بر نیست۔ جی، سلام دیگہ نازش، نازش تی لک منت وار دیوان دوست دارگے، تو شے کہ شک یک ہرابیں بدیں چیزے و بدگمانی ءِ سبب ہمے شک انت۔ او سیادی ہلاس بنت، مردم گری ہلاس بنت، دوست دوزواہانی بھروسہ ہم پروشنت و مردم بدگمان بیتیں۔ باز جوان۔ اور مارا یاد کریں نثار میجر جتوئی، ریڈیو پاکستان تربت ءِ آر جی آناں چہ مئے دل سک پروشتگ و مرچاں مئے دل نگوشیت کہ شمئے مراگشاں میسج بکاں۔ مرچاں شما پیسریگی آر جے نہ ئے و بازیں گوشداروکیں ریڈیو تربتا چہ دلپروش کنگ بوتگ انت و مراگشا بہر زورگا نہ انت۔ برل اے شمئے وتی کیپیں، شما ریڈیو گوش نہ دارے، برل ما شمارا گوشیں کہ ریڈیو گوش بدارے، ما نزاناں وجہ چی انت، سبب چی انت کہ شمئے میسج نیاں و سر نہ باں، وانگ نہ باں یا دومی سیمی گپ بیتے۔ دگہ مئے گلیں گوشداروکے خیر ہا بلائی ابزوریشیا دیوان دوزارا گوشدارگے کائنت، جاوید جان الہی تی لک منت وار، او ہمے دابا گوں ما نصیب اللہ کلانچی تی لک منت وار، او سلام گوشنگے سر من عامر، تئی ہم لک منت وار۔ و سلام دیگائیں شوقیں نماسگ کہ ہوا شبیر ایں۔ جی، بلیدہ ہمارا گوشدارگیں ہوا شبیر، مئے بلک ترا اللہ سلامت بکا۔ جی، منا سر نبوتا، بانی گوشگائیں لک منت وار۔ او اخلاق نظر چہ تمپا چہ گوما ہمراہداری کا۔ بوت تلاس، کوہانی تہا ہم نبوت، گڑا وہد و پاس گڈی سیمسرا سر بوتا، نبی گنا تو شلوکی چلی۔ منی کرا 29 ایں۔ پیداکیں پروگرام۔ گڑا اللہ ءِ گنجیں رحمتانی ساہگ بات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ محترم سامعین۔